Oh, Hama. Ma ne'e lao kai nggomi re? Mada ma ne'e lao mpa'a rai ka Jolo labo lenga, wa'ur janji. Tabe si lengam re? Tambora. Kone ma wara pahu na karingu ku nahu, au walip ma loa mbora. Tambora Dae, ngara rasa aka ka. Oke, coba hengga koper wa'am re. Tiwara au-au. Huh, nahu ma hengga na. Ita wati imbi poda mada. Hama. Iyo Dae. Di au kaim TV ke ma lao sa awa Tambora? Di ntanda ese doro pede re Dae. Ma ne'e ra karingu nahu. Hengga pu ncai re. Hengga ricu pu ncai re, mai pu. Au si masalah? Ain kabunga melati weki, nggomi nconggom di nahu re, cola roci to'i pu, nahu ti ca'u tarima terus janji nggomi re. Sabar wa'u, nconggo sabune ipi si re, nahu di ma colan pede re. Iyo, nahu di ma cola na. Ede ncau pa janji nggomi, na woko kone wura di wombo janji nggomi. Oe, oe, badem pangan pala bakar e, kuku keko ando re wati wa'u di lari nconggo, ando re niki tuta. De ando ake menam kuku keko hade weki. Au badem nggomi? Bune da bade kaim nahu, ngaram nggomi niki sarangge amba ba dou. Poda ro? Sodi pu dou niki sarangge re. Pila tuta ncau nconggo sia ka dou re? De iyo ni, nconggo kai ando re ore tuta wa'u, tuta sahe, tuta mbe'e, tuta jara, tuta capi, tuta manusia, wara sara'a, mada si katira mbei nconggo ando re. Hama, Hama, wati pu nggori kain nggomi nuntu kiam nahu re. Laina nuntu kihar nggomi ore tipum dou. Au ku wa'am kipas nahu? Ede kanta kai nconggo. Hama e. Dae, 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 midi wa'u. Ain pana cola kai nconggo piti ede re. Nahu sarusa adek mai tagi ba dou nconggo re, tahopra cola ku. Piti ede re wi'i wa'u pu, ta ngupa pa pitim kalai di cola kai nconggo. Ai, cola lalo ra e. Aina. De kabune ku carana? Wi'i piti ede Dae di lampa-lampa kai ndai, wara piti palsu ka di cola kai nconggo. Iyo. Bune ku bade si ba dou piti palsu ake, Hama? Tenang Dae. Bade si ba dou, bade nggomi pa. Ede urusan mada Dae. De doho bos. Ne'e cola nconggo ro? Cola, cola, cola nconggo re. Ake piti. Eh, eh, ain pana lao, piti palsu cola kai nconggo ke. Ba loan cola nconggo kai piti palsu. Tio pu ba nggomi ke piti palsu. Be si sia dou ma cola kai piti palsu re? Aka, aka, aka. Ti loa di belanja piti ake. Eh, Hama, ngena nggomi re, ain pana lao. Cola kantiri to'i pu nconggom na, cola kai piti palsu. Cola, cola na, piti wara wi'ina ka uma na. Sengaja romon de ma cola kai piti palsu dou re. Luba ja akam rakan buntu wati konen mbei mada ro, mai mada karingu wali ni. Wara piti wi'in di uman ka, ain batu karingu sia re. Mai, mai ta lao di uma nggomi, ta lao weha piti ka. Hama.